पा गया, के करूँ, रखूँ कि ना रखूँ, वो भीतर भीतर डर गया है, ठीक सै। तो उसका बच्चा हो गया, तो लड़का होया नौवें महीने, बड़ा सुथरा लड़का, खूब ठाट तै पढ़ाया लिखाया, दिमाग का भी तेज, विदेश तक भेज दिया, खूब बड़ा अफसर बन के आया उड़े तै भी। जब उड़े तै आया तो शादी कर दी, पैसा बहुत था, फेर आड़े बिजनेस करण लाग्या। शादी कर दी तो बहू खोटी आ गई। इब एक बहू आ जा ना घर में, यूं सोच लो, एक बहू नहीं, उनका सारा कुणबा है, किते माँ के फोन, किते बाहण के फोन, किते उसकी भाभी के दिमाग की चाल चालेंगे, तो सारा कुणबा आवै है, वो एक बहू नहीं आती है, सारयां नै बेरा हाँ, पर पूरा कुणबा ए आवेगा, क्योंकि उन सब की मानेगी, वा सुणेगी। पाँच चार साल तो लगेंगे उसने आड़े सेट होण में, तावली भरोसा नहीं करेगी अपणां का वा, पहलां उन्हें पकड़ेगी अर बात उड़े बूझेगी। फेर हो गई। तो बहू का अर सासू का एक मन नहीं मिल्या ना शुरू में, मिल्या नहीं करता। सारी अनुभवी हो, अर मेरा तो गामां गामां जाण का अनुभव है। एक बै मन चढ़ गया ना, तो चढ़ गया बहू का सासू के प्रति, अर सासू का बहू के प्रति चढ़ गया, तो वा चमड़ी की जूती बण जाती उस बहू, वह बहू भी पसंद नहीं आवै सासू। तो उनके ना मिले विचार, ना मिले, खटपट होती रही, खटपट होती रही, बूढ़ी न्यूं पड़े पड़े इसमें मरी। एक तो नंदलाल जाम्या इतनी बरती रह कर बुढ़ापे में, अर बहू आगी तो सारा, एक बहू नै सारा कुणबा नचा दिया, नचा देगा। तो अगली बात सुणो फेर, धीरे धीरे करके बूढ़ी मरते के साथ बूढ़ा अधूरा हो गया, क्योंकि बुढ़ापे में साथ की घणी जरूरत होया करे, जवानी में ना होया करे। जवानी में तो किते हांड आवेगा आदमी, बुढ़ापे में तो अपणी औरत चाहिए, है ना, बोलण चालण ताईं, दुख सुख ताईं। तो आधा अधूरा हो गया, बीमार पड़ गया, अर बीमारी इसी लागी जो सारा घर पे कभी ठीक ना हो। तो वा बहू स्याणी घणी थी, पहले कुसंस्कारी थी, बोली, "रुपया एक नहीं लावेगा, पड़्या रह, जा, सरकारी में तै गोली ले लिया, खा ले, ठीक हो जाएगा।" कि बूढ़े नै तो बेरा पाट गी, किसे तै गोली ले खाई, बोला, "भाई, टोटल पूरा कर रहा मेरा छोरा तो।" अर छोरे का जी मुट्ठी में, क्यों बहू तै दबण लाग रहा, घर भी बसाणा। अब धीरे धीरे बूढ़ा भी शरीर छोड़ गया पर दुख पा कै। फेर देखियो आगे के करया, पूरा गांव, जितने रिश्तेदारी बुला के, दूर दूर के गांव बुला के बारा काज करया, सारे गांव में रुके पड़ गए, ढोल नगाड़े बजाए, सब न्यू करैं, "भाई, बेटा हो तो इसा हो, बेटा हो तो इसा हो।" असली बात का तो बूढ़े नै बेरा के छोरे नै बेरा। अब भी न्यू ए करैं, घर में कुछ करते रहे, बाकी टांडा टेरा ठा दे, पर कर्म की गति तो साथ रहेगी। जो हम कति भीतर ओबरे में करांगे काम, वो भी उजागर होएगा अपना। कितना ल्हुका कर ले, सारे को वाहवाही कर दी, पर जो गया उसकी आत्मा तड़पती गई, तो वो घर फल्या नहीं करै है। एक एक आत्मा तै दुआ लेणी अपने परिवार में जो बैठे बड़े बूढ़े। तो उसके बाद में क्या होया कि उनकी गर्भ में बच्चा आ गया, वो बहू के साढ़े तीन महीने का, अर आत्मा वा आ गई बूढ़े वाली। कहैं ना, बड़े पैर गया था, छोटे पैर आ गया। वो उसका दादा मर कै पोता बण कै आ जा, चोला बदलेगा। अर आ गया तो वो भी खूब सोहणा सुथरा, वो भी इतने प्यार तै पाल्या, दस फुट ने एक नंबर का करया। अर राजी हो रही, बोली देख्या, सारे रुपये बच गए, इब छोरे कै लावां, बूढ़े कै ला देते तो के फायदा था। उसके बाद में फेर वा ए कहाणी चालै है, पढ़णा लिखणा, विदेश में जाणा, इसी बीमारी बणगी छोरे के। घर दुकान सब खेल में गया, अर मरते की साथ छोरा, उस छोरे नै एक ओड़ तो बाबू दिखै है अर एक ओड़ बेटा दिखै, दोनू हा हा करैं रात नै राक्षस की तरहां। वो न्यू हाथ घालै, "बाबू।" बोला, "कौण किसका पिताजी?" बेटे का नाम, बोला, "बेटा।" बोला, "कौण किसका बेटा?" बोला, "मैं ए बण के आया था अर अपना सारा ले गया, तू रह एकला बैठा।" बदला हिसाब पूरा होगा। तो हिसाब किताब उस धोरै आत्मा आवेगी, बैठेगी, हिसाब पूरा करेगी। बात है कर्मां की गति। कर्म आत्मा नै कोनी छोड़ै है। हजार गावड़ी होंगी तो बाछड़ू माँ के नीचे लगेगा, हजार गावड़ियां में छांट लेगा वो। कर्म तै नहीं बच सकते। पहले के संत मोडे हुया करते, वो भी बहुत अच्छी बात बताया करते। तो तम आड़े बैठी हो ना, चाहे मुश्किल बैठी हो, तो भी थारा भाग बणाया है। क्योंकि ये जो बात है ना, ये सीधी परमात्मा की, मेरी कोन्या। तो कोई संत तपै था, तपै था तो उड़े भाजता भाजता एक आदमी जाकर मूंधा पड़ गया। बोले, "बचा लो महाराज, चार आदमी पाछै लाग रहे हैं, जान तै मारेंगे।" बोले, "तन्ने के कर दिया?" बोले, "इस जन्म में तो मन्ने लागता नहीं कि मैं करया, पाछले जन्म का हिसाब हो तो मन्ने बेरा नहीं।" इस संत नै बताई, बोले, "कै जणे हैं?" बोले, "चार जणे हैं।" बोले, "मार के छोड़ दे।" बोले, "अच्छा।" बोले, "पकड़्या जा, मारे तो भी पक्का।" फेर बताई, बोले, "बच्चे, तनै चारों पाछले जन्मां में, कई जन्मां में कत्ल करके मारे हैं, ये हलाल हलाल करके मारे हैं, वो तो घणे सताए हैं तनै, ये बदला लेण आ गए। पर संतां के पायां में तू पड़ गया अर भगवान की शरण में तू आ गया, तो चारों एक बै मारें तो काम चाल जाएगा। ना तो चार बार मरणा पड़ेगा अलग अलग जन्म लेकर।" तो जिसा ए वो आए और वो पायां में पड़ गया, पायां में पड़ण की तूने कह दी और वो माफ कर गया। भगवान का ज्ञान, भगवान की शरण वा सै जो जन्म जन्म के पाप काट दे। बस न्यू ए कहणी है, मैं जिसी सूं तेरी सूं, अर्पण करणा है सारा, ठीक है। तो कर्म की गति तै कोई बच नहीं सकता। मान ले कई जगह मैं जाऊँ, बूढ़ी मरण में जाया तकरीबन, तो सत्संग होता पावेगा। पांच बहू एक माता की, एक नै सेवा करी, बाकी वो कदे गई ए ना, पर जो काज करया सारयां नै मिलकर कर दिया, तो उनका भाग तो बण गया, वो दान है, पर असली पुण्य तो वा लेगी जो दिन रात उसके धोरै पड़ी थी। मेन पुण्य तो वा लेगी भाई। दूसरे नै के, वो तो गांव देख गया, खा गया, उड़ा गया, आधी बड़ाई होगी, वो तो खत्म हो जा गैल की गैल। जो गुप्त सेवा है, वा ए सेवा है, ठीक है। इसलिए परमात्मा कहै कि बच्चे, श्राद्ध क्यों काढैं हैं कनागत? वो न्यू काढैं हैं, आत्मा मरती कोन्या है, किते जन्म ले रही है। अगर आत्मा मर जाए, 13 दिन में खत्म हो जाए मरते ए, तो कनागतां की क्यों रिवाज चल रही? सोचण की बात सै, किते ना किते सै वा, ठीक है। उसके नाम की रोटी पाणी काढां तो ना लगेगा, हमारा भी कोई काढै है, हम भी किसे का काढां। ये रिवाज बणा राखी न्यू, ठीक है। अब मान लो जीते जी सासू का अर बहू का बोल नहीं, अर मरे पीछे सब तै घणी कुण डरेगी? बहू वा डरेगी जो बोली ना, जो सै पाणी का गिलास भी ना दिया। वा सब तै बारा कनागत काढ़ेगी, फेर इसा महंगा सूट ल्याके दुकान पर तै। टूट रही सै बेचारी कि वो तो जा ली, अर मरे ओड़ तै डर लाग्या करे, क्योंकि कितनी पतली बूढ़ी हो, मरते ए ठाडी हो जा वो, क्योंकि आत्मा की शक्ति पूरी आ जा, उसकी बॉडी में तो कम सै, ठीक सै। फेर वो सूट काढ़ेगी, कई जगह पंडिताणी नाराज हो जा, बोले सूट बढ़िया ना देती, आजकल तो सुथरा दिया करो। सारियां नै कहूँ, पंडितां का क्यों बज्जी मारा, हम तो क्यों लेना ना, है ना। इसा दे दे जो पहर ले, एक पन्नी में लपेट के धक्का मार चले जा रहे, दूर है, उड़े ताड़ के। हाँ। अच्छा। वो तो कहण में है, सब बात है। हाँ, सही बात। सही बात है। है ना? जीते जी सेवा करणी है। अर कदे नहीं कहणी, मैं बूढ़ी हूँ, आत्मा बूढ़ी ना होती, आत्मा तो जवान रहे। माता जी की आत्मा ने शरीर छोड़ा, ईब बालक बण जाएगी, पूरी ये हड्डी कुचली गई, नया शरीर तैयार है। इसी बड़ी आँख भगवान के करोड़ में भी ना हो, इसी आँख तो है, जिसने देखा है। ये देखो, सारे शरीर के अंग म्हारे चढ़गे, कुत्ते बिल्लियाँ के ना चढ़ते, क्योंकि ना तो कुत्ता कड़वा कड़वा देखता, आपा तो कड़वे कड़वे भी देखा। हाँ, आँख्यां के डोबरे क्यों चढ़ गए, चश्मे क्यों चढ़ गए? पहले की माता तो मीठी मीठी देखा करती, आज ताई भी 90 साल की भी न्यू की न्यू देखा करती, है ना। ममता ही बताओ, इसकी दादी कोन्या देखा करती, है ना। उसकी नजर न्यू की न्यू थी, क्यों थी नजर? क्योंकि सबने प्यार का देखना। तो परमात्मा न्यू कहते, बच्चे, आत्मा समझ के परमात्मा के बच्चे समझोगे तो कर्म अच्छे होंगे, नहीं तो कर्म बढ़िया कोनी हो, पक्की बात है। दुरानी जिठानी में बैर क्यों बन गया? कंपटीशन ला लिया, ठीक है, इतने घर मेरे इतने, इसके इतने प्लाट मेरे इतने, बोलचाल भी बंद होगी, स्टैंडर्ड बढ़ गया। अब मेरे करोड़ रुपये है तो मैं जिठानी दुरानी तै ऊपर हूँ। भाई, तुम एक लेवल में हो। एक माँ के जाया का रहो, मान ले चार कोठी भी तेरी गैल थोड़ी चलेगी। सोनीपत मैं गई, अर तो एक बूढ़ी बैठी बस में, अर एक छोरा धोरा बैठ गया, सुहाया नहीं बूढ़ी ने। पहले बूढ़ी इसी हुआ करती, सबके बालकां ना पड़ा, बैठ जा बेटा, तू भी बैठ जा, तू भी बैठ जा। ईब तो प्यार ना रह गया, भीतर तै सूख रहे, बंजर हो रहे हैं। ठीक है, ज्यादा मीठा पानी पीना पड़ा, 24 घंटे क्यों कड़वे हुए पड़े हैं भीतर तक। साया शिकंजी का मीठा पानी ले खड़ी है, रूह अफ़ज़ा का, है ना। आप ना पीते होगे, माता, पर पीवा है, मीठा नहीं दे देता। तो देखो, सुनो, तो मैं बोली, माता जी, मैं तो बास आवा है। न्यू बेटी, मैं के चल्या करूँ बसां में, मैं तो गाड़ियां में जाया करूँ। एक तो सन सिटी में कोठी सै छोरे, अर एक उसमें सेक्टर में कोठी, अर इतनी गाड़ी सै, बहू मेरी सारी मास्टरनी, कोई डॉक्टरनी, कोई जब। मैं तो बेटी आज आई सूँ। मका माता जी, कोई ना, आज एडजस्ट कर ले, बेचारा यो भी तो किसे का बालक सै। इतनी जगह पड़ी, बैठा ले ना, मका, अर तो ना बैठाया। फिर धीरे धीरे करते करते आई, मका कौन किसका, एकले आए, एकले जाना। मेरे मुंह तै न्यू लिकड़गी, बरड़ा बरड़ा रोवे, न्यू बोली, सही, कहाँ कोई किसे का। मैं बोली, मका तू इतनी लिस्ट बना रही थी वे, इतने प्लाट, इतने घर, धरती, इतना मेरा बेटा उड़ै जा रहा, उड़ै जा रहा, तो फिर मका तू न्यू करा कर, माथे पे लिस्ट बना, काड़ा ला ले, कोई देखे वोए पढ़ ले। कि भाई बतानी ना पड़े रोज की रोज, कितने प्लाट हैं, कितने घर हैं, कितनी धरती सै, तो भाई पढ़ लेंगे, दूर हट जा भाई, कोई बड़ी चीज सै या तो। फिर बताई, बेटी, गांव में रहूं सूं रै एकली, आके झांकते भी को तो मने डर रहना पड़ा। ठीक सै, तो किसे की बड़ाई नहीं करनी सै, अपने गांव तो जो हुआ है बड़ाई, ठीक सै, अर अपने बालकां का जी ला के करया करो, कदे वो मेरे पे चढ़ जा। अब बुढ़िया ने कती नहीं, बहू है ना, स्याणी सै, पर सासुआं का थापी ला के काम कराओ। किसे गांव में मैं गई, वा कहवै है, मेरी सासू तो पाँच के बराबर कमावै, इतनी कमेरी है। सासू छोड़ी, रोटी बिना खाए, गोदी में छोरा, हाथ में तसला और जा खेत में। बजे की मुरली माँ होगी, निकल के सै। मका बहू कित गई, ले बेटी, आज की छुट्टी, मास्टरनी है, छोरे ने ले। मका आंगनबाड़ी कोनी है, छोड़ का। मका फिर बहू चढ़ेगी, मैं चढ़ेगी तो करा रहे, फिर बहू गैल आगी। बोली रानी, इसी के मुरली सै, अब बालक ने भी राख ले, पढ़ ले भी ले। मका जीजी, एक घंटा छोड़ दिया करो सासू ने, क्या आटा ने पीसोगी? सारी जिंदगी कमाई है, प्लाट लिया, तम ब्याहे थे, सब जमा करया, फिर लूरा टांग दिया तने। भाई, सारा दिन खिला लो, एक घंटा तो छोड़ दो। फिर वा बहू गई भाजी, भगवान दी, ले लिया, मम्मी, जा अपनी मुरली सुन। ठीक सै? तो भगवान जो है, आपणे शेरनी बनाना हुआ है, बकरी नहीं। अर शेरनी किसी, जो पति सै ही समझ के बोलेगी, गांधारी नहीं, पट्टा बांध लिया। पति तो था ही अंधा, उनने और बांध लिया। तो धर्म कर्म की बात पति ने भी बताओ, अर बेटे की बेटे की जगह मेल लो, अर बेटी की बेटी जगह, बहू की भी मेल लो। न्यू कोनी, मैं तो इसका ना बोलूंगी, बूढ़े का ना। जीजी, मैं तो इसकै ब्याही आरी सूँ, कहीं बूढ़ी न्यू बता करैं। यो चाहे आग लाओ, मैं तो जीजी हाथ जला का रही हूँ, मका और के बिना हाथ जलाए आरी। ठीक है, गांधारी नहीं बनना है। अगर मुंह के बसी वो तो होगा ना, तो के बालक बिगड़ गए, पट्टा बांध के धर्मपत्नी तो बणगी, पर माँ कोनी बणी बढ़िया। सारी चीज निभानी है। पत्नी भी अच्छी, पति की सेवा करनी है, माँ भी अच्छी, दुरानी जिठानी का प्यार भी होणा चाहिए। ना तो इसे घर में क्यों आई, जड़ै चार दुरानी जिठानी पाई, एकले छोरे कै चली जाए, क्योंकि भगवान ने जिस घर में आप बिठाए, सोच के बिठाए। ठीक है, अगर हमने इतना बोल बोल दिया अर किसे आत्मा दुखा दी, अंत घड़ी तक प्राण लिकड़े नहींगे, बताऊं मैं। कई बार न्यू हो है, जवानी का जोर हो है, पीसा हो है, अर धरती मुट्ठी मार दिया, वो अंत घड़ी में रोंती पावा है फिर, है ना? निंगाना गांव में एक सांस न्यू अटका थे, 10 दिन हो लिए थे, वो का तमाशा बन गया। सारी लुगाई आवैं, बैठ बैठ कै देखां, राड़ा रची, गटकण लाग रहा। अर प्राण कोनी लिकड़ै, सतनाजा वार लिया, चादर, गुड़ भेली सब फूफस फाफस सारा कुणबा कट्ठा हो रहा, कद मरै। चा के कप भी ल्या रहे थे, पाणी के भी ल्या रहे, तैयारी पूरी थी। हैं? तो फिर के होवै, किसी ने कह दिया, "ओम शांति वाला ने चा लियो एक बार।" तो हम गए, माथा माथा तरता, अर जिसै न्यू हाथ करके ना हमने लगाया, मैं आत्मा मास्टर, सर का, मुंह लाते ही हुचकी बंद होगी। फेर उनकी बहू बुलाई, मखा जीवा ही बताया, मखा तू माफी मांग ले, जो भी बात हुई। हो सका भी कि मैं एक बात कही जा, अंत घड़ी में वो बात रुकावट डाला, मत ही आना। कोई बोल कड़वा हो ना, वो छाती में बैठा है, किसे ने करड़ा दुख दे दिया और सासू मरेगी, अटकैगा वो। फेर उसने माफी मांगी हाथ धर के, बेटे ने, सारयां ने, मैं घर तै बाहर भी ना लिकड़ी, इतना तो उठ गई आत्मा। हाथ लाग जा रहा है। तो रोज रात ने बैठो तो सोच समझ के कि सारा दिन में किसे ने कड़वी तो ना बोली, किसे का दिल तो ना दुखाया। और मोटे रोले कड़ै हो सैं? सासू बहू के, सासू बहू का रोला मोटा हो है। क्यों हो है? वो छोरे पर अधिकार माँ भी पूरा करेगी, बहू भी पूरा जमा रही है, जमावा है ना। ठीक सै? पहला के जितने भी बालक हम पले थे ना माताएं, काका ताऊआं की गोदी में, काकी ताइयां की गोदी में, एक बालक हो गया, सारे गोदी गोदी ठाए रहे, बट्टा बट्टा ना आया। अरे एकली एकली बैठ कर पिलूरे की तरह, मेरा सै, किसे ने ना द्यूं, ना दादा ने, ना दादी ने, ना बुआ, किसे कर दिखाओ, तो बालक किसे होंगे? एक सबक में आवा है ना? सासू माँ पूरी ले, माँ पूरी ले। हाँ। कौन सी की ओड़ बोलूँ? हाँ। बस गया। हाँ, फंस गया। उसकी ना मानना तो उसकी ना मानना। तो ये सारे संस्कार कित तै बनेंगे? बेटियां में 5 साल की तै ही सीखण लाग जाओ, और बेटी किसे की बहू बनेगी जाकर, है ना? तो परमात्मा के न्यू कहे कि बच्चे, बेहद का बनना है। जो आपका ही पति दे दिया पाल कै, तो उस माँ का दिल देखो तो कितना बड़ा है। और फिर वो कती परिवार तै तोड़ के दूर कर दे, तो वो कती सूख जाए। तो रल मिल के चालण में फायदा है। दुराणी जिठाणी में जितना प्यार दादी करेगी ना पोते तै, सारे गांव की बूढ़ी कोनी करें। कितने लड्डू खवा लो, कितनी चा प्या लो, प्यार जरूर करेंगी, पर अपने का हिस्सा तो न्यारा ही सै। आपका बेटा मान लो रोहतक रहे है, पोता बीमार हो जाए, बहू नहीं बोलती, तो दादी न्यू तड़फैगी, छोरा बीमार सै, बीमार सै, बीमार सै। 100 टोटके करेगी घर में, कितै दाणे धर कै आगी चुराहे पै, कितै क्या वा करेगी। क्यों करेगी? क्योंकि मेर है, प्यार है। तो आपणे है ना, जो पहला कदर उनकी करनी सै, बाहर के की ताको कर दोगे बेरा। पर आज न्यू करै हैं, आपणे ने छोड़कर बाहर के, सारा गाम तेरा मने सराहवै, मेरी सासू ना सराहती। भाई, सासू बिना बात भी ना बने तेरी, है ना? तो कभी भी बोलचाल बंद हो, तो आपणे पहला बोलो, जो पहला बोलेगा वो देवता। कई दिन का बीच में गैप ना करो, 2 महीने होगे बोले, 3 महीने होगे, 6 महीने होगे। हमने तुम्हारे छोरे के ब्याह में बोलचाल बंद करी थी, हम तो बोलते नाही। जितने बाहर तै बोलना बंद करोगे ना, मन उतनी चुगली करेगा, भीतर भीतर न्यू ही बोलैगा। सारी आंख कान पूरा सारा दिन, का कुण आ गया, कुण गया। ना बोलण में तो दिक्कत सै, अर बोलोगे तो के दिक्कत सै? तो अंदर की जो नस ब्लॉक हो रही है ना, ये सारी गांठ भीतर की खोलै है भगवान। इसलिए ओम शांति में आड़ै, बाकी सारी खर्ची सही राखै है भगवान, बूझ ले चाहे इनतै। भाजी भाजी आंडा पासने पांड लिए नहीं, ठीक रहे। और के न्यारे गाम की रोटी खां सैं, वही रोटी तम वही खां सो? लेकिन इनके मन की गांठ खुल गई अर खोलै है ऊपरला। है ना? अच्छा, ओम शांति, ओम शांति।